Bann kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo sipoze tou korek dan lil Moris, dan lemond. Donk, mo ankor vivan. Se enn bonn nouvel, non? Wi, donk la, bann kamarad, mo Jardin Luxembourg, Paris. Zot sa rapidman, mo panse boukou bann Morisien ki vinn Lafrans, deza vinn vizite isi. Wi. Mo dir, mo vinn kas enn ti poz isi apre lazourne de yer. Fransman, bann kamarad, lazourne de yer, vandredi, le landime ki mo fer vaksin la, sete vreman tre, tre spesial. Setadir, lafiev, to gagn enpe, wi, to gagn malad latet, mo tet, lafiev, douler enpe partou dan lekor. Apre, to ena, wi, se sa bann sinptom la. Apre, mo verifie sa bann sinptom la, sa bann sinptom ki, bann side effects ki finn fini repertorye, biensir, ki tre kouran pou, apre linzeksion deziem doz. Parski to lekor, li reazir violeman. Anfin, mo pa kapav dir violeman, me to sistem iminiter, li reazir apre sa deziem doz la. Parski premie doz la, to sistem iminiter finn fini rekonet sa spike protein la. Sa protein ki kode par sa vaksin la, ARN mesaze. Donk, lor de la deziem inzeksion, be, to lekor, to sistem iminiter, li rekonet li ek li lager kont sa. E fason li lager kont sa, be, li mobiliz bann selil defans iminiter e zot anlev sa bann spike protein la. Enn protein ki ena lor sirfas viris la. E sa mem protein ki kode par sa, ki zenere par sa ARN mesaze prezan dan vaksin la. Donk vwala, be, ekout, se enn bon sign ki to sistem iminiter li reazir, parski sa montre ki, vwala, to sistem iminiter li ok, li pe rekonet enn azan etranze e ki pe lager kont li. Zot kone, mo bann kamarad, mwa zame, konbien lane mo Lafrans, zame mo malad. Zame mo malad. Lafiev, sa la, zame mo gagne. Mo panse, vwala, parski mo, isi mo dan pei kot mazorite bann dimoun dan sa pei la, nou pa mem group etnik. Nou diferan, vwala, group etnik, kwa. Donk, mwa, e mo panse sa zwe enn tre gran rol dan propagasion maladi infektioz. Parski mwa, mo dir zot fransman, konbien tan mo res Lafrans, zame mo gagn lafiev. Mem an iver, zame ki apel zame, mo gagn lagrip, lafiev, tousala. Donk, ena biensir enn rol ki popilasion zwe, popilasion ki, dan lekel to trouve. Vwala. E mwa, mo panse mem isi, an Erop, an Frans, mem si mo pa ti fer vaksin, ti pou ena tre pe de sans ki mo ti pou gagn sa maladi la, mo panse, parski plis ki 1 an edmi, mo menn aktivite normalman. Si zot konn mwa, depi lane dernie, mo pe sort deor, mo pe, vwala, mo pe menn enn vi normal, kwa. Kaziman normal, e mo pa panse mo ti pou gagn sa Covid la. E vwala, ki to le, mo bizin fer vaksin la, mo fer li. Aster, trwaziem doz, mo pa krwar. Trwaziem doz, pou enpe difisil pou konvink dimoun al fer trwaziem doz. Vwala, donk, vwala, bann lefe segonder la, to gagn lafiev, to gagn bann douler, to gagn mo tet, tousala. Me la, kom la, mo korek. La mo korek. Mo pa pran okenn medikaman, parski mo pa pran okenn medikaman, mwa. Ni Doliprane, ni ibuprofène, nanye. E ke, vwala. Mo dir zot fransman, mo bwar delo so, kanel, kirkima, mo korek. Mo korek. Vwala. Vwala, bann kamarad, me bon, zot mo ti nouvel, mo ankor vivan. E mo pa'nn res lor karo avek sa vaksin la, me vwala, ena bann efe segonder, sirtou sir le long term, nou bizin gete ki bann efe segonder, bann efe konplikasion postvaksinal ki pou kapav ena sir le long term. Ciao, bann kamarad.